Corriente de la obra. Y no debe ser así. Y uno cuando se mete en algo es para terminar. Entonces, mira, aquí tengo una resolución que salió de allá, no de aquí, de allá. Cuando nosotros nos reuníamos con los grupos de compañeros aquí, allá había otra actividad. Es como lo que se dio en el día de ayer. O sea, eso no es de extrañarse. Ya esto es un síntoma, un virus que ya existe. ¿Ya? Sí, otro virus. Porque yo pensé de que si yo, porque era el más malo, el más peor de la comarca, yo pienso que la nueva presidenta no tiene por qué pagar lo que yo soy. ¿Y por qué se actúa de esa manera? Virus mutante. Entonces, se creó una junta de encargados, que dice así: Congreso General Ngäbe-Buglé y Campesino, del 7 de marzo 97, resolución número 2, mediante la cual se elige la nueva Junta Directiva del Congreso General para ejercer los cargos por el periodo que resta. Considerando, para el cumplimiento de la resolución número 1 del 7 de marzo de 2017, la Comisión de Asuntos Legales procedió a integrar los miembros de la Junta Directiva del Congreso General, la... Seguido le voy a entregar los documentos de los vehículos que yo recibí en la administración pasada, cuando estuvo el compañero Edilberto Sánchez, que aquí están todas las documentaciones del vehículo, y que ya posteriormente, pues, estará, pues. ¿Cuántos vehículos, señor? No sé, el secretario. No sé. Nosotras las mujeres, hoy es más visible la participación. Aún nos falta, pero estamos dando el paso, que es lo más importante. Para esto voy a leerle esto que lo vi en redes sociales, me llamó mucho la atención, me impactó y digo, bueno, tengo que seguir también porque tras de nosotras vienen nuevas generaciones. Grito hoy por lo que no están, por aquellas a las que le arrebataron la voz. Grito hoy porque si mañana no estoy, quiero que griten por mí. Ye perdimos sobre cada caitado, mano, nunca el todo. Amne gani ye mite kite mi me dawdi. Nita monso buke. Nangre dere dekä dere ba kwa, kwa kä dara mi de ye, nita tä bikare ma dara de. Akwa ye monso ñan tä bikare ka nita mo dara monso ga ke känti monso da ye ako. Buke bara kukwe mada mada. Tara ga kara mada. Kukwe uga da tiwe, kukwe nibira kara tiwe, bara ngwan kara tiwe ako ni kukwe mada ñaka, ñaka ni mo dara ga monsotre. Ani dre, ani dre, mo kara ka hako ni. Olo kai ne de. Nita karo hue korere, nita jondron mula hue korere, nita hadi korere. Akwa ye jondron bian nie ngwane, ye ñö tere bian nie ñakare nie, akwa ye jondron otu mudi dir bani ane kore mula. Jondron otu mudi ñan bätä. Jondron bini nanti ya, nita jondron korere. Ti ñaka tö mutai mero nige. Akwa mun ni ha me jondron ha ga biti nune he nitre. Ti ñaka tö mutai to na nige, ti ñaka tö mutai na kure. Ti tö mutai na ku na ba ni di ha me. Nyoda. Niara ne kore ta ti be be mu nige tere ha e mu ta de ni jani idi ni mun nete ko ni ba kore ta ti ko di. Ye ti na mo ku ni la ra ga ha di ma ni ya ke kore. Mu weri re kwe, kera ba de kwe re mu ruru ba ini ba kwe kore. Mun bara re ba siri mun na ke de ke ti mu kore, mun ami ke ruru ba ini ba kwe kore. Mun weri ruru ba angwane mo ya re ba, kumu amne ja käite mu ke ki, kwe re ye biti mun ke ha mu me de kore. Akwa mun te de ka ise di wala te de ka adu mun na kore. Ne bätä kore re. Mütü ngo bare, nibi ngo bare, kwi ngo bare, bare. Ye nguya miti mun ge nuna ngo. Ye ngwane muru bare, biti muru bare, ha he miti na ke kore, ne ko ni ne ko tara he ne te me. Biti do ni kwe, siri ni kwe, ye kwe jakäne ne bakwe. Monso kwe ni kita jondron mkana bakwe. Monso ye, ye kwe kwi ne bakwe. Akwa tibor, arato tita mo, ui to kore to ngana mui teni anti biti ta. Ki are benyo di benya si base de monsotre madre kuru are kwi mu na. Erere. Tita tara hoe ka de mun kore e kui bini nitre. Ye tä ti te, agani da kere nungro ge to niere toro go kare nese. Tita mue hau do he to ara mue. Ti nungro uña ña nunkwe. Uña uña do dre da kore. Jondron koro do nunkwe. Ye abko koro ge alcalde, diputado, representante. Ye do ye de ye abko nunkwe ni kere kore. Biti nuya ñakare, ye ni bi ugare de nunkwe niara bete de nu jini nge haki de ga ngwarbe ne da kore. Niara roide me nu korere, nungoro ke sede, ni nu bare niara mu kore sede. Ye biti abko no ye roide bare guita ugani de tao ga nete. Ma kwe tie ye pirwa niere kore mäe. Blitani bandera nete. Bandera bätä juga di ti niere kore mäe. Nun kira angwane ye to de bodor ka nun kira angwane ti ni gare kore, nun ta nuan gana ye ti niere kore. Bandera saido ye tä ükaninte Ley 10 te, bandera wena ñaka tira niere kore mene de. Ye ngwane ti niere. Bandera saido Mama Delia kwe haga ba kwin kero sori go de ne ta kore. Amne bandera Omar Torrijos kwe haga ba kwin. Ye na rebti bandera Panamá ne ta ye abko haga ba ni ye biti bandera mene mene haga ba kwin kama da ñakare ye mene da ñaka kini. Bandera saido ye kaba ta de juta kwata biti 21 país kwe kaba ta de juta kwe. Ke dum di kira di kwe kaba to de ke. Ye ni kira gamen da kore. Ani di kera kore di ta hame war ban to ko buda. Nya ani hame ye kräke ani haga de ta ko di bandera kera kine tengge ni ko.